Pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kèní nònggùn lushìlv́m wàí mvshǿl vgō nø gvrayí gv̀n yà ngà we Yuda vsvng rì 70 nár vdòngø bø̀n bung long we mvshǿl vní wál wawál shø̀nlv́m íe. Dvtan kàru 12 tut 4, 5 ciq kèní pv̀ngkaq svng shø̀ nò we mvshǿl vdvmlv́m íe. Rvgaq tø̀mø dvshà mvhøt 7 nǿng vdòng taqø dvzv́r Yohaní yà ngò we taq muqlàng ra mø shálv́m mvshv́l pvrá tiq lòng nø muqlàng dvzv́r Mikel mvdò nvng bø̀rìn go nvng vshvt lú ngì. Wekvt bø̀rìn go ang dvzv́rrì gø búngá mì nø cìl vshvtne wae. Bø̀rìn go wa we nø cáng Satan pè í nø ang nø cìl vshvt we taq cǿmá mì muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wae. Welòng sháshì bǿì kvt ang shv̀mná vsor weí Israelí rì vl we dvshà mvhøt vdòng taq vhǿ mò we vsvng rì kaq svng ang dìe wae. Dvtan kàru 12 tut 7 ciq kèní 12 ciq í we Israel vsvng rì kaq svng nø gvrayí roqrì mò nø muqlàng dvzv́r Mikelí gø cìl vshvt we wa dv́ng bǿà wae. Garshú nø gvray í we kaq svng yv́ng lúnshìe. Dvtan kàru 12 tut 1 ciq, 10 tut 13 ciq, 21 ciq, Yuda kàru 1 tut 9 ciq taq shø̀ nòe. Satan bø̀rìn go nø mvzàn vshvt we taq cǿmá mì nø rvgaq tø̀m svng vjáá mì kvt muqlàng kèní kà tiq lòng táshì daqí wae. Nøngmaq gvray a ngí èchá ngì we nvng jórnònggùn nvng móngdàn lòng gø ang Kristu vmíng vkv́ng lòng nø vkvt mv̀ng nø búng lú ngì. Pàwálv́m wani nøngmaq vnvm vchvng rì svng vyáng yaqdø̀ng gvray mv́rdv̀ngø koò nø naǿmshú pè svng nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wae. Angmaqí vyv̀ngcè shvwi taqkèní gø ang dvpvt shvkse wá kà taqkèní gø ang svng dv́ngke bǿà. Angmaq nø vdè gø̀nshaq svng màmvpáshì høqshaq Yesu dvpvt shvkse wáshì bǿì. Wervtnø muqlàng nvng we vdóngø èv̀lnøng rìé, dèbùnøng rvgaq nvng nvmuk dvra nø mvhøt longe wa nø muqlàng kèní kà shø̀n daqí wae. Cáng koqkv́m pè nø ang rvtø̀ tiqhv́ncè wa vl we sháshì rvtnø shv̀mná vsor weí namaq èv̀lnøng yv́ng svng lashìá mì wae. Dvtan kàru 12 tut 9 ciq kèní 12 ciq vrá Dvtan 12 tut 9 ciq taq Satanò bø̀ng vbì lòng vbá we yv́ng lúnshìe. Tiq nø cáng koqkv́m pè wae. Yalòng nø vsvng rì kaq vyáng yaqdø̀ng gvray mv́rdv̀ngø naá mò koò nø ngv̀nshà wáshì pè íe. Dvtan kàru 12 tut 10 ciq taq v̄le. Vrá vshø̀m bø̀ng wa bø̀ng nø Satan wa kà v̄le. Kv́m we rvcv́ng cèrìò ngv̀nshà wáshì pè íe. Ang nø kàngkì dø vhvpshì nø kagǿ svng naq lúnlv́m wa nø nv̀nnv̀n dvjv́mshú wáshì we Satan pè íe. 1 Piter 5 tut 8 ciq taq gø yv́ng lúnshìe. Shø̀m bø̀ng wa bø̀ng nø cá rvmàng vbø̀ go wae yúmshú ngv̀nshà wáshì pè íe. Darì Adam Ewa vní svng gø yùmlv́m vyà we paqzí lá ngò nø gvzv́mshú wáshì yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 3 tut 1 ciq kèní 7 ciq, 1 Korintu 11 tut 3 ciq, Mati 10 tut 16 ciq taq v̄le. Vbì bø̀ng wa bø̀ng nø bø̀rìn wae. Satan nø darì Roma móng mònggàng upshúrì svng dvsha nò, nònggùn zíò nø gvray kaq kv́m we rvcv́ng cèrì kaq dvshá dvki wàò nø shvt yà ngà we íe. Akvt shvngø̀mré svng vbun bǿò mèpvng gø vrá Roma móng í nø Roma mònggàng øp vmíng vkáng lún lú ngò nø wedøni gvray cèrì kaq vréshì dvki lú ngò we íe. Vrá bø̀rìn wego nø rvgaq tø̀m svng vjá daqì kvt lvngàré cè shøqlv́m wàò we svmaré mè svng dvkiòe. Svmaré mè nø wego bø̀rìn yv́ng kèní lutshì høq vtshìá mì zǿmwàng taq shø̀mnǿng vchuq shvlá máshì zàng kaq svng vlvnglv́m dvpvt lv̀ngdø̀ngmè cher vní gø̀m ang svng zíòe wae. Dvtan kàru 12 tut 13, 14 ciq taq ø̄nòe. Lv̀ngdø̀ngmè cher vní gø̀m wa we nø gvray pè Yehowaí roqrimlv́m mvshv́lpvrá svng shø̀nò kà íe. Vrá bø̀rìn goí svmaré mè svng dvki mvlú nò rvt tìtø̀ng weí lángké dvzv́rlv́m rvtnø ang nònggøp kèní tì dvbo ròe. Rvmè dø svmaré mè mèpvngpvng shò ròe wae. Inìgø rvgaqí nø svmaré mè svng dvba ngò nø rvgaq nònggøp áshì weí shvngbe aq bǿà wae. Dvtan kàru 12 tut 15, 16, nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 9 ciq taq gø arì mvshǿl yv́ng lúnshìe. Rvgaq wa we nø Yesu Kristu kaq mvkv́m we Israel gvcì cèrì tiqmaq íe. 13 tut 11 ciq, nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 9 ciq bø̀rìn goí nø svmaré mè svng dvki mvlú nò rvt lv̀ngdø̀m ngv́mshì we Israel angcǿ angcèrì gvray ang dvkv́m kàrì svng cv́n dvngá mì nø Yesu dvpvt shvkse wáshì lòng svng mvnvtshì rìò vshvtlv́m rvt búngá mì wae. Dvtan kàru 12 tut 7 ciq yayv́ngø ngv́mshì we angcǿ angcèrì wa we nø dvtan kàru 7 tut 4 ciq kèní 8 ciq taqø shø̀nò we Israel vsvngrì tiqcèn vbìmùn vbìkíng gø íe. Gvray Yehowaí shø̄ lò roqri mò rvtnø angmaq svng nø vngvt mvlú nò. Dvtan 9 tut 4 ciq Israel dvcì cèrì nø dvshà mvhøt 7 nǿng vdóngø vgv̀ng vkang we vshø̀m mvdò vwálshì we v̄l longe. Tiq mvdò nø nøt língshì nø vwv́ngshì ra we Israelrì íe. Vní mvdò wa mvdò nø nøt mvlíngshì nøt zaq nø mvnoq mvkv́mshì we Israel cèrì íe. Werì nø rvgaq tvmò vsvng a lòe. Vshø̀m mvdò wa mvdò nø ngv́mshì we angcǿ angcèrì a lò we tiqcèn vbìmùn vbìkíng gø íe wa lòng dvta nòe. Nvmchvng rìé, dvtan 12 tut 11 ciq taq shø̀nò we Satan kaq svng gvray vyv̀ngcè shvwi kèní jòrá mì we vsvngrì íe. Kagvp angli bàn taqò shànshér vsvngrì gø dvshà mvhøt 7 nǿng vdóngø kv́mra we vsvngrì gø vyv̀ngcè shvwií shèrá mì wae. Dèni nøngmaq gø kàngpè Yesu Kristu shvwií shvwi rvtnø wa mvrà kèní lutshì lún bǿshà we íe. Epesu 1 tut 7 ciq, 1 Yohan 1 tut 7 ciq rø̄shìlv́m weí. Gvzà màlé ke vháng muqlàng ram høqshaq vkàng Yesuí ang dvzv́rrì nvng nàto daqì nø vpǿ we shvwií èwv̄n bǿshà we kv́m vsvngrì nø muqlàng móngdàn kaq svng vlùlv́m angni yùl ráì. Wervtnø tvlú dvgǿshàí wa we mvshǿl íe. Mati 24 tut 44 ciq taq gø rø̄shìlv́m weí. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nì pàmvrá.